Wie es et? Hä? Na, wie es et? Es et god? God? Was meinst du? Wie es ist. Wie es dir geht. Wie es et? Na ja, es geht. Wo bin ich? Und wer bist du? Ich bin et Anni un mer sin en Kölle. Du bist Anni und wir sind in Kölle? Ich bin Ara und ich komme aus dem Weltall. Ich wollte hier eigentlich nur tanken. Ja, und jetzt bin ich hier. Ich bin e kölsch Mädche un ich han dich gefunge, do unge, em Rhing. Was? Du hast mich im Ring gefunden? Hä? Wie geht das denn? Ich dachte also, wenn du mich gefunden hast, dann in meinem Raumschiff. Wo ist das eigentlich? Wo ist mein Raumschiff? Na, do bes om Wasser geland, om Rhing. Dat es unse Floss. Un di Raumschiff es avgesoffe. Avgesoffe? Mhm, untergegangen. Oh, was mach ich denn jetzt? Na, zoeesch ens muss de widder fit weede. Aber ich bin fit. Wat hälds do dovun, wenn ich dir de Stadt zeige? Loor ens hee, Kölle am Rhing. Do kanns mem Böötche vun Kölle us üvverall hinfahre. Noh England, Frankreich, Amerika, egal wohin de wells. Mit Böötche? Meinst du ein Schiff? Jo, do bruchs hee kei Raumschiff. Dat söke mer späder. Später? Und was machen wir jetzt? Steigen wir in ein Schiff? Nä, nit esu flöck. Ich muss dir zoeesch jet anderes zeige. Et Schönste, wat mer han, es der Dom zo Kölle. Uns Wohrzeiche. Solle mer der Dom aanloore gonn? Aanloore, Wohrzeiche, flöck, zoeesch, was auch immer aanloore heißt. Ich komm mit. Super.